Nǔ yɔ̌yɔ́ e ɖo tito wɛ din lɛ́ɛ, bɔ è ɖɔ súnnu ɔ́ súnnu jɛ́n é nyí a? Nyɔ̌nu ɔ́ nyɔ̌nu jɛ́n é nyí a? Éeǒ, mǐdɛɛ e nɔ wa azɔ̌ bɔ gbɛ ɔ́ ná mɔ tɛn bó gézé, mǐdɛɛ e nɔ ba do nú nǔwaca gbɛ ɔ́ tɔn lɛ́ɛ, mǐdɛɛ wɛ nɔ bló lě, mǐdɛɛ nɔ bló lě. Fí énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, vo nɛ́, có mɛ e ka nyí gbezɔ́watɔ́ ce ɖɔhun lɛ́ɛ, mɛ e nɔ kplɔ́n lě ayǐkúngban ɔ́ è nǎ zán gbɔn lɛ́ɛ, mɛ e nɔ kplɔ́n ayǐ mǐtɔn jí ná mɛ sín lɛ́ɛ ɔ́, nǔ gblégblé énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, è ti dó nǔkplɔ́nmɛ lɛ́ɛ mɛ gbɔn fí bǐ, bɔ a sixú gbɔn fí ɖěbǔ din, lobo ma se nǔ gblégblé lɛ́ɛ ǎ. Hwɛ mɛɖé tɔn wɛ ǎ mɛ. Xu ɔ́ gúdo dɔ̌n wɛ nǔ ɔ́ bɛ́ sín. Un jló ná ɖɔ yovó to mɛ ǎ, ɖó xu ɔ́ gúdo dɔ̌n ɔ́, yovó ɖo dɔ̌n, bɔ mɛwi lɔ ɖo dɔ̌n. É ko lín kpɛɖé din, é ko bló xwe gěgé din, bɔ gbɛtɔ́ ma ɖu gi bó jó ama dó ɖé lɛ́ɛ ɖo xu ɔ́ gúdo dɔ̌n, yě jɛ nǔ wlán jí, bɔ nǔ e ko nyí nusú bó ɖo gbɛ ɔ́ nu lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ hɔn bǐ nyi gbě. É cí ɖi mɛ e nyí Mawu zɔ́watɔ́ ɖo hwe énɛ́ nu ɔ́, ɖó mǐ ná ɖɔ nǔgbó nú mi ɔ́, xu ɔ́ gúdo dɔ̌n ɔ́, Klísu sinsɛn wɛ ɖu axɔ́sú káká jɛ hweɖénu ɖé din, cóbɔ yě wá jɛ énɛ́ bló jí. Mɛ e nyí Mawu zɔ́watɔ́ ɖo hwe tɔn nu lɛ́ɛ ɔ́, yě xwɛ bó blá alɔ dó wǔ, bɔ din ɔ́, yě mɛ e nyí mɛ bó ba bó ná hun nusú sín gbɛ ɔ́ nu lɛ́ɛ ɔ́, yě jɛ nǔ azɔ̌ yětɔn wú, lobo wlán nǔ káká lobo hɛn nǔ lɛ́ɛ bǐ lobo hɛn wúlú. Bɔ a yi kpɔ́n tamɛ linlin yětɔn lɔ ɔ́, é cí ɖi Flanségbe ɔ́ kɛ́ɖɛ́ jɛ́n wɛ yě tunwun bó nɔ dó ɖɔhun, ɖó è yi kpɔ́n nǔ e ɖɔ wɛ è ɖe ɖo Flanségbe ɔ́ mɛ bónú a kpɔ́n káká ɔ́, é cí ɖi é gbán hú gǎn lě e è kɔn jɛsin dó dovɔ́n jí ɔ́, é nɔ ɖo lɛ̌lɛ́ gbɔn wɛ ɔ́, mɔ̌ é cí ɔ́ nɛ́. Nǔgbó gbɛ ɔ́ xwe xá éɖée lobo ná yi vivɔnu, bɔ fí ɖokpó géé wɛ é kpo, bɔ è ma ko gba din ǎ. É wɛ nyí Aflíka gbéjí. Nǔtɛ́ wú wɛ zɔ́n bɔ è ma ka ko gba ǎ? Ɖó gbɛsɛ́n lɛ́ɛ ɔ́, mɛ lɛ́ɛ kpo ɖo nyinyi wɛ ɖo to mǐtɔn mɛ fí. Mawusɛntɔ́ lɛ́ɛ ɖo Mawu sɛn wɛ kpódó akpakpa kpó. Vodúnsɛntɔ́ lɛ́ɛ ɖo vodún yětɔn sɛn wɛ kpódó akpakpa kpó. Malɛsɛntɔ́ lɛ́ɛ ɖo malɛ yětɔn sɛn wɛ kpódó akpakpa kpó. Nǔgbó ɔ́, nǔɖeɖu nɔ hán agbɔ̌gbla mɛ ǎ. È ba káká ɔ́, è nǎ mɔ gbɛtɔ́ alɔsɛ́xwi bǔ ɖé lɛ́ɛ, bɔ è nɔ ɖo mɛ mɛ lobo nɔ ko nɔ wa nǔ akɔhúzú nǔ e ɖɔ wɛ è ɖe ɔ́ tɔn. Énɛ́ nɔ hán ǎ, ɖó a nyǐ. A ɖó mɔ̌to towe din, lobo lɔ sɔ́ yi mɔ̌toblóɖótɔ́ gɔ́n, mɔ̌toblóɖótɔ́ lɛ́ɛ bǐ wɛ nɔ bló mɔ̌to ɖó ganjí ǎ. Amɔ̌, Mawu sinsɛn gbɛ́ kpo ɖo Mawu sinsɛn tɛnmɛ, hun sinsɛn gbɛ́ kpo ɖo hun sinsɛn sín tɛnmɛ, malɛ sinsɛn gbɛ́ kpo malɛ sinsɛn sín tɛnmɛ ɖo Aflíka gbéjí. Bɔ ɖo nǔ énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwíí sín alinu ɔ́, sɛ́n ɖé kɔn: ma hu mɛ wɔ́ e tun, ma jɛ ajo wɔ́ e tun, ma bló lě wɔ́ e tun. Din ɔ́, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě wɛ nɔ zɔ́n bɔ gbɛ ɔ́ sín nusú lɛ́ɛ ɔ́ nɔ nɔ gbɛ ɔ́ nu. Étɛ́ wɛ mɛ lɛ́ɛ jɛ blǒbló jí din? Yě jɛ nǔ wlán jí lo, bɔ ɖěe adɔ̌kɛ́ jɛ nú gbɛ ɔ́ mɔ ɔ́, nǔ ɖé jɛ ayǐ ɖo fí ɖé kpéwún égbé din ɔ́, káká cóbɔ mǐ ná kokló ná nyi mǐ bó ná bɔ yo un dó ɔ́, xó ɔ́ ko yi tɔ́n ɖo káká fí ɖé ma kpɔ́n fí ɖé ɔ́. Nǔwlánwlán yětɔn ɔ́, é jɛ mǐ gbá jí ɖo dě. É wɛ nyí ɖɔ étɛ́? È jɛ nǔ wlán jí bó ɖɔ: Oo, wěma e nyí Mawuxówéma ɔ́, é sɔgbe ǎ. Oo, Satáan wɛ wlán. Oo, è nɔ hu mɛ ɖ'é mɛ. È sa mɛ sɔ́, è yí gbe ná bó ɖɔ lé è ní sa mɛ. Oo, Jezu ɔ́, étɛ́wútu wɛ zɔ́n bɔ Mawu ɔ́ é ma hu Satáan ǎ bó hu Jezu nú mǐ? Bɔ è nɔ lɛ́ ɖɔ: Oo, mɛ̌ ka nyí Kayɛ́ɛn sín asi? Bɔ nǔ lɛ́ɛ è ɖo ɖiɖɔ wɛ hannyahannya bónú acɛ e Mawuxówéma ɔ́ ɖó ɔ́, è nǎ mɔ tɛn bó hɔn nyi gbě. Nú è hɔn nyi gbě ɔ́ lo, é má nyí wɛ ɖɔ è ma bló lě, ma bló lě, ma bló lě ǎ. Hǔn è hɛn jɛ́n ma jɛ nǔ e gbɛ́ lɛ́ɛ bló jí ǎ é. Lě e è to gbɔn é nɛ́. Mǐdɛɛ ka ko mɔ, é wɛ zɔ́n mǐ ɖɔ gbeɖé é ná kpa mǐ ǎ. Mi sixú ɖó alǐnnyánú lɛ́ɛ bǐ xwíí, amɔ̌ xó wɛ mi nɔ ɖɔ bó nɔ wlán nǔ. Mǐ lɔ ɔ́, mǐ nɔ wlán nǔ, mǐ nɔ ɖɔ xó. Mawu ɔ́ zɛ ɖɛ̌ nú mǐ, mǐ nɔ ɖɔ xó. Wěma e mi kplɔ́n é ɔ́, mi kplɔ́n wěma hú gǎn mɛɖé ǎ, mǐ lɔ kplɔ́n kpɛɖé ɖ'é wú, bɔ mǐ lɔ hɛn ɔ́, mǐ á ɖɔ xó, bɔ gbɛtɔ́ ná xwedó mǐ, gbɛtɔ́ ná ɖótó mǐ. É wɛ nyí ɖɔ étɛ́? Aflíka gbé jí nu e mi. Mi ɖo gbe ce se wɛ hǔn, mi ní tunwun ɖɔ lé, ényí mi ma cí te ǎ ɔ́, Mawu ná wá kan Aflíka sín hun byɔ́ mi, ɖó fí ɖokpó géé ɖě e kpo din ɔ́, é ɖíe. Han ɖé tíin bɔ mǐ nɔ́ ji ɖo hwenu ɖě mǐ kpo ɖo azɔ̌mɛxwé dokɔ tɔn ɔ́: Abéòkúta wɛ nyí to e kpo é, bɔ mǐ ná gba. Aflíka kɛ́ɖɛ́ wɛ nyí to e kpo ɔ́, bɔ è nǎ gba. Yě ka ná gba ǎ, ɖó mǐ kpo fí. Din ɔ́, nǔ e wá jɛ gǔdo tɔn ɔ́, é wɛ nyí ɖɔ égbé din, bónú mɛ ɖé ɖɔ nǔ e jlɔ́ é ɔ́, bó ɖɔ lě e gbɛ ɔ́ ná nɔ ɔ́ ɖíe ɔ́, è nɔ ɖɔ fítɛ́ é gosín a jí, bó nɔ́ ko e, bó nɔ́ nyi hwǎn dó xó tɔn, lobo nɔ sɔ́ xó tɔn bó nɔ́ kɔn masín nyɔ̌kɔn nyi wútu tɔn. Énɛ́ ɔ́ wú wɛ zɔ́n ɔ́, mɛ gěgé tíin ɔ́, è nɔ́ gbɔ blá alɔ yětɔn dó wǔ bó nɔ́ xwɛ, bó nɔ́ ɖɔ: A, nyɛ a? Ná ɖɔ din bɔ è nǎ jɛ susu mì jí. Ná ɖɔ Jezu yí wǎn nú we din bɔ è nǎ ɖɔ lé Jezu ɖe tɛ́ a jí, Jezu wěwé ɔ́ a jí, alo wiwi ɔ́? Hǔn xó lɛ́ɛ ɖo kpɔ́. Lo ɔ́, mǐ ná tunwun ɖɔ lé, é ná bó tlɛ́ bló gbɔn ɖěbǔ ɔ́, mǐ ɖó ná ɖɔ xó. Mǐ mɛ́ ǎ. Éeǒ, nǔ bǐ wɛ ka nylá ɖo xu ɔ́ gúdo dɔ̌n ǎ. Nǔ e wá jɛ kpowun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ lé, mɛ e ná hɛn nǔgbó ɔ́ wú lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn nǔgbó yětɔn wú, bɔ ɖěe mɛ e ɖó adingban lɛ́ɛ ɖo adingban ɖó wɛ ɔ́, mɛ e nyí adingban ɔ́ lɛ́ɛ ɖo adingban ɖó wɛ jɛ nukɔn ɔ́, yě cí te bó nyi hwǎn dó adingban ɔ́ ǎ, bɔ adingban ɔ́ wá jínjɔ́n ayǐ bǐ lo, lobo dó ɖɔ do lo, bó wá jɛ tɛn hán nǔgbó ɔ́ jí. Mɔ̌ wɛ é jɔ gbɔn ɖo dɔ̌n ɔ́ nɛ́, bɔ aɖǔ ɔ́ nɔ nyi tómɛ nú asi tɔn nɔ ɔ́ wɛ. Lě e yě ɖó yěɖée ɔ́, yě ba bó ná ɖó mǐ lɔmɔ̌ mɔ̌. Mǐ ná lɔn ǎ. Hǔn, mǐ mɛ́ ǎ, mǐ ɖó maɖógǎn mǐtɔn lɛ́ɛ, amɔ̌ mǐ ma ɖó gǎn ǎ ɔ́, mǐ ní byɔ́ Mawu mavɔmavɔ ɔ́ ɖɔ lé ní wá alɔ gɔ́ nú maɖógǎn mǐtɔn. Maɖógǎn mǐdɛɛ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, é nyí kiló 1 wɛ ɔ́, yě mɛ e nyí nǔgblégbléɖɔtɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, maɖógǎn yětɔn yi nǔdagan tɔ́nu nabí ɖé. Yě ká ná wá tɔ́ dó mǐtɔn kpɛví ɖé ɔ́ wú, lobo ná dó sin jí, bɔ é ná ɖo vlulululu, bɔ è nǎ sɔ́ jɛ atɛ jí bó ɖɔ éé nɛ́. Sɔ yǎyá wɛ un se ɖɔ lé, oo, lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́, pastɛ́ɛ ɖě tíin, lobo gbo ta nú vǐ tɔn, bɔ xó ɔ́ é tɔ́n dɛ̌ɛn, bɔ un sɔ́ nǔ lobo yi xa nǔ ɔ́ é ɔ́, étɛ́ è ka ɖɔ? È ɖɔ lé mɛ énɛ́ ɔ́, lé taglomɛ tɔn zun aji. Mɛ e ka ɖo énɛ́ lɛ́ɛ wlán gbɔn tete wɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě má wlán ɖɔ taglomɛ tɔn zun aji nɛ́, yě wlán kpowun ɖɔ lé lɛ̌ngbɔ́kplátɔ́ wɛ, bó gbo ta nú vǐ tɔn. Bɔ mɛ ɖé ó cí te bo ɖɔ, énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ ma ná yi agun mɛ ɖé tɔn mɛ ǎ. Mi mɔ ǎ cé? Xó ɔ́ nɛ́. Énɛ́. Amɔ̌ é ná kpa mì ǎ mɛ. Gbeɖé é ná kpa mì ǎ. Din ɔ́, yě ná bló mɔ̌, bó ná dó sin nǔ mǐtɔn e ma nyɔ́ ǎ lɛ́ɛ jí, lobo ná ɖɔ énɛ́ mɔ̌ yě jɔ. Mi ma kɛ nɛ́ mɛ nú yě ó. Yě zun mi hǔn, mi ɖɔ. Yě gbɛ́ nú mi kún ná ɖɔ gbɔn awɔnnu ó hǔn, mi ɖɔ gbɔn do. Mi ma nɔ xwíí gbeɖé ó, mǐ ná nɔ xwíí ǎ. Ényí mǐ ɖo ɖiɖɔ wɛ bɔ è dɔn mǐ bó sa dó Ejípu kannumɔgbénu ɔ́, Potifáa sín xwé gbe ɔ́, é ɖó hudó mǐtɔn nɛ́. Ényí ɖɔ mǐ ɖo Potifáa xwé gbe, bó azɔ̌ wa wɛ, bɔ è lɛ́ vɔ́ wá blá ɖě dó kɔ nú mǐ bó sɔ́ mǐ sɔ́ yi dó ganxó ɔ́, é bló ɖɔ Mawu ba ɖɔ lé, zogbɛ́n mǐtɔn ɔ́, é ní tá ɖo gankpá mɛ ɔ́ nɛ́. Má ɖɔ nǔgbó nú mi. Mɛ e ja gǎn ná ɖu gbé ɖo Ejípu ɖo malín málín mɛ din ɔ́, nyǐkɔ tɔn nɔ nyí Jozɛ́fu. Tínmɛ tɔn wɛ nyí ɖɔ lé, Aflíka jɛ́n ɖo gbɛ ɔ́ sín axɔ́sú ná ɖu wɛ. Yě gbɛ́ ó, yě lɔn ó, mɔ̌ wɛ é ná nyí ɔ́ nɛ́. Mi sí te, bónú mǐ ní ɖɔ xó. Mi blá alɔ dó wǔ, bó ɖi xɛsi nú miɖée lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ gba to ɔ́ dó ta nú mi, bó gba gbɛ ɔ́ dó ta nú mi. Un ka ko ɖo ce ɖɔ wɛ, nyɛ ka ná xwɛ ǎ mɛ, nǎ nɔ ɖɔ káká. É ná cɛ́ nú mi. Mi kú dó mɛkpíkpɔ́n, bó kú dó tóɖómɛ, bó kú dó sɔhɛnmɛ kpódó yɛ̌yi kpó. Égbé ɔ́, nɔ e Bérénice, Avɔkanzunɔ Atɔtín sín asi ɔ́, é wɛ nɔ mɔ ɔ́ jí dɔ̌n, lobo ɖo fɛn xwe dó nǔ lɛ́ɛ mɛ wɛ, bɔ mi dó ɖo gbe ce se wɛ sín hwɛdo azinkan Divine Connection Worldwide tɔn jí. É ná cɛ́ nú mi, lo gbɛ gbigbɔ bónú afin ta yi nu.